¿Tzotzil o en español? Tú decides, eres el entrevistado. Va, lo que tú quieras. Lek, k'uxi jchi'iltaktik, lavie li' ta jchi'in ta lo'il jun jchi'iltik li'i. Y bueno, ta jk'an kalbe Juanpi. Likemot tal ta Ch'enalvo' o Chenalhó, jna' k'u van ta alel, vo'ot chaval vo'ot. Vu'une ja' jbi Juan Pablo. Sjol jbi ja' Arias Pérez. Likemun tal ta Chenalhó. Y kabilal ja' kich'oj este 22. ¿Mi oy alekom? ¿Qué? ¿Qué? Lekom. ¿Qué es? ¿No entiendes qué es lekom? ¿Mi oy alekom? ¿Es novia? Porque nosotros. Novio, novia, aplica para el mismo. Ah, ejemplo. Mu'yuk jlekom, mu'yuk elu. Ch'abal alekom. Mu'yuk jlekom, mu'yuk elu. Pues sí, k'usi chapas o buy nakalot, mi xana' to lek xak'opoj ta batz'i k'op, ta batz'i k'optike, a ti tzotzil xkaltike. Mi xava'ibe smelole. No, ti k'ucha'al chkiltik lavi chjel jutuk ti k'ucha'al chijk'opojotike, porque vo'one ta Zinacantán i vo'ote ta Chenalhó. Chenalhó. Ta Ch'enalvo'. Ch'enalvo', ¿no? Ch'enalvo', batz'i Ch'enalvo'. Vu'une li' xa nakalun ta Jobel. Ta xi'abtej ta jun este jun cafetería, mu jna' k'uxi ta alel ta tzotzil. Chonob kajvel. Chonob kajvel. Chonob kajvel. Ja' te. Ja' te xi'abtej y ta jk'upin jutuk sventa li lok'tavanej xkaltik ta jun, ta sventa cámara, ¿no? ¿K'ucha'al lachan? Muk' xka'tik vo'ote, na chachan xa un lo que chachan xtok slok'ol lito k'usitik. O jutuk, bueno, k'ucha'al vo'otik xkaltik chijk'opoj ta batz'i k'ope, ti kaxlan lumetik xkaltik o ta ciudades, chalike ti k'ucha'al chijk'opoj ja' toye. Jna'tik lek stz'ibael y sk'oponel ti jun ta jk'optike. Vo'ote chana' o achanoj k'u x'elan, k'usi chalo'ilaj o ta xachan ta stz'ibael, slo'il jk'optike. Bueno, xkaltik vu'une ali jna' jutuk slo'iltael. Jna' lek cha slo'iltael, mu jna'tik bu ali tzatzakil k'op xkaltik. Y stz'ibtael oy bak'intik lek xbat ku'un o mu'yuk lek xbat ku'un bay. Ali te tzotz jutuk, sk'an to jchan más xkaltik yu'un ali ta ja'o kich'oj ali baluneb jabil, baluneb, lajuneb. Lajuneb. Baluneb, lajuneb. Buluchib, lajcheb. Nueve. ¿Nueve? Baluneb. Baluneb. Ja'o kich'oj 9 jabil lital li' ta Jobel, tal chanunajkun. Ja' yu'un ololun to lital, ja' yu'un mu'yuk lek jchanoj chane, pero ta jk'upin cha batz'i k'op tzotzil. ¿Xana'? ¿K'usi chaval yo mi sjak'bot xana' xak'opoj lek ta batz'i k'op tzotzil o ch'abal? ¿K'usi chaval, xana' o ch'abal xana' lek? Jna'. Jna', xka'ibe me smelol chane, xka'ibe me smelol, li ja' no'ox mu jna' lek stz'ibael, pero jna' cha' xino' cha' mu jna' lek. ¿Atolajel? Atolajel ja' no'ox jna' ta 10. Ta 10. Sk'an to achan. Porque lavi pues xana' me, pusi anto na' kalvoti, pero te jlumal vo'one más ch'ay, ja' k'ucha'al atolajel, k'ucha'al chavale. Atolajel. Atolajel. Alo me k'alal ta vo'ob. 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 Vo'one, bueno, vo'one k'ama to xna' k'al jtob. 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 Tora. ¿Jtob, k'u yepal? Jtob, 20. 20. Jun xcha'vinik. Jun xcha'vinik. Ajá. 21. 21. Cha'vinik. 22. No. Cha'vinik es 40. Ah, 40. 30. 30, ¿no? 60. ¿60? Chanvinik. ¿80? No, 40 dices, ¿no? Chanvinik, 80. Vo'vinik. 100. 100. Tambe ta june: jun, chib, oxib, chanib, vo'ob, vakib, vukub, jech chk'ot k'al jtob. Jtob. Jtob xkaltike jun vinik. Pero ma'uk jtob, ma'uk jun vinik to chkalbetik. K'u yu'un jtob to chkom o. K'u yu'un ti jun vinik ja' chal o stojbe slo'il amo xkaltike, ja' k'u chalik. ¿K'u jayib oy sni' jk'obtik? Sni' jk'obtik. Vo'ob. Vo'ob li june li. Vo'ob. Xchibal, lajuneb. Lajuneb. ¿Y ta avok teke? Lajuneb. Lajuneb. Jtob. Bueno, ja' jun vinik sbi o ech'el chkaltike. Jun vinike ja' jtob. Pero muk' chkaltik jun vinik, jtob to chkom o. Ora xa me tikere jun vinik ja' chkaltike 21, jun xcha'vinik. 21. Xcha'vinik. Jun xcha'vinik. Oxib xcha'vinik. Y 30 lajuneb xcha'vinik, 31 buluchib xcha'vinik, lajcheb xcha'vinik. A lo mejor. Bueno, xcha'vinik, jun xcha'vinik ja' xkaltik ja' yu'un xa ti xcha'vinike. Bueno, ti oy xkaltik 40. Cha'vinik nox. Cha'vinik nox. Ya, ahí están, pero ya. Jun yoxvinik. Jun yoxvinik, chib yoxvinik, chanib yoxvinik. Bueno, ahí ya está claro, oxvinik. ¿Qué más te gustaría o qué es lo que sabes y qué es lo que no sabes o qué te gustaría aprender de más de la cultura? Kal ta jk'optik, ¿k'usi oy xana' o k'usi oy muk' ana' o te k'usi chak'an chachan yan ta jk'optik? Ta jk'an sventa ali tzutesik, o mo'oj tzutesik, k'uxi ta alel, rescatar, xkaltik, ali jlo'iltik bu mu xa jna'tik xkaltik, ja' ta jk'an ta jchan. Vu'une k'usi mu jna' chkal ali avión, chkal ali avión. ¿K'u van ta alel avión? Bueno, oy to chal jmuk'tot vo'on xkaltik vilem k'ok'. Vilem k'ok'. Vilem k'ok'. Mu xava'i vo'ot ta chaval. Oy chkal ali pan. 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 ¿K'u van ta alel pan ta jk'optik? Pan. Pan. ¿K'uxi ta alel? Bueno, ta jlumal vo'on ta Sotz'lebe kaxlan vaj. Kaxlan vaj. ¿K'u yu'un kaxlan? Porque kaxlan, naka kaxlan sve'el, naka kaxlan lum. Porque k'ucha'al vo'otik ma xkojtikintik vaj. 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 Pero k'ucha'al ta ixim. Pero ti pane ach' o yich'oj tal yan xa o. Naklo miti yich'oj kaxlan vaj. Kaxlan vaj. Vaj. Lek oy. No, que yo digo vaj o vaj. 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 Lek oy. Jech, jech ta jk'an ta jchan bay, ta jk'an ta jsutes tal bu mu xa jna'tik lo'il xkaltik. Bu mu jna'betik smelol, bu mu jna'tik k'uxi ta alel, ja' ta jk'an ta jsutes tal y ta jk'an jchan más. K'u x'elan che'e vo'ot, o chalik, bueno, jutuk xa tiki vo'on lavi, pero jna' k'u van chavil ti vo'ot chkaltike. K'ucha'al, ¿oy avich'oj p'ajel o no? Jna' cha' ti k'op chkal p'ajel, k'ucha'al ali discriminación xkaltik, k'ucha'al chak'opoj ta jk'optike. ¿P'ajel? P'ajel. Porque k'ucha'al vo'on ta jk'op xkaltik, ja' xkal chich' p'ajel ke muk' bu lek chi'ile, o xkaltik ti k'usi chapaso, k'usi x'elane, ja' p'ajel chka'i vo'on, muk' bu lek chi'ile. O te k'o xkaltik ba, o muk' bu oy ava'i o ata o ali chopol k'elel xkaltik chak'opoj ta jk'optike o Mu'yuk. Bueno, jech chkal vu'un ali k'u x'elan oyun ta ora, jech'a' ali lek chilik k'u x'elan chilo'ilaj, k'uxi ta jlo'il, mo cha'be jna'e o chajlo', jna' jutuk lo'il ta batz'i k'op xkaltik. Y k'u x'elan jtalelal chilik li'ne bay, lek, lek oy chane, pero mu'yuk bu kich'oj, mu'yuk bu jtaoj p'ajel xkaltik, k'al ta yu'un tzebetik xtok. Hasta jech chkal ti melel, ali jech k'alal oyun ta escuela ta sventa ali preparatoria ta chanun vun. Mu'yuk bu kich' p'ajel vu'un, jech xkaltik vu'un. Oy yo' ta muk' chak'opoj ta jk'optike. Jech, lek oy, tsk'an ta xchanik xtok k'usi ja' ali smelol xkaltik, k'usi ja' jech, k'usi ja' smelol. K'usi chak'an chapas. Jech k'ucha'al la k'usi xpajem chapas ta akuxlejale. Jech k'ucha'al la k'usi xicha stak' chapas yo' mu xch'ay o xtok ti atalel akuxlejale. Jech k'ucha'al lajkal, bu tzotz kolakune, jech k'ucha'al k'usi ti ta jpaskutik ta ora sventa ta jlok'ta jbakutik sventa jun video talel. Y bat jech xkaltik ali mi laj ba'in xlaj chanunal skotole bay, ali chisut batel ta bu likemun tal y ta jpasan grabar sventa skotol ali k'usi ali cultura, skotol xkaltik. Sventa mu xch'ay y sventa te kich'oj komel ta jun lok'tavanej xkaltik. Ja' no'ox jech, pero jech ja' nox. A ver, échale en español. Hola amigos. Hola amigos, espero que estén súper bien. Mi nombre es Juanpi, aquí me acompaña el señor productor que se llama... El señor productor.